Kue tơ ten yơh. Yang ƀrơi, đang lơ̆m. Ƀrơi ƀing arăng khătăng. Kơ kuai, kơ dŏ. Kơ kuai ñu presiden tih. Kơ ñu ƀu brơi lĕ quay ñu lĕ. Ñu lĕ. Tơña lĕ wa. Ƀing grê yang lăng hĭ kơ yang khăl grê ta mơ̆n. Lĕ lĕ. Bơlĕ gơ̆ ƀu brơi. Dơ̆m wơ̆t lĕ ƀu brơi. Yă anŭn ñu mih đăp lô ñu anŭn. Ñu mih lô đơi. Anai pô khăp neh ñu anai. Ñu. Anai, ơi, Melina. Anai Merja-mummi anai. Ota makkarasta vähän kuvaa, tämmöistä syödään. Joo. Anai mă ôh makkara, nam nam. Hiam, makkara hiam. Hiam, makkara hiam. Tulkaa hakemaan. Joo. Come here. Älä, en osaa englantia. Maistus varmaan teille. Pystyä. Ei silloin kun kuvaa niinku video, ei silloin pysty. Mun puhelin. No nyt. Tê, mel nah mĭ ñu, Yuin yơh đang kilang đôr man anai. 12 thun ră, ñu glông hloh mui anai. Čut a tơi. Mơi rơngui sang ƀing nô yă mel nah. Nô ơi mel nah anai, akŏ anai. Nô el nah anŭn. Net neun. Elina, rơi mơnai. Mŏ. Tơ tăn anai. Hă? Tê mĭ khanh tơ. Anai nô apui ăm ƀing mơnơ̆ng anai. Periaatteessa joo, mutta... Ơ, čŏk quay video, čŏk quay video yơh anai. Mơnĭ kơ ih hă. Mơnĭ rô. Tê, ñu anai. Mŏ, hiăp lăng, hiăp, hiăp. Hiăp yă. Hao ôh, tơ anŭn. Ƀing anŭn ñu, yă. Tê, ăm, ñu mơnơ̆ng tê. Yuin yơh anŭn, Yuin. Pô. Mơ, čŏk quay, čŏk, čŏk quay, čŏk. Ba sơ lăng kơ ăm tê quay video Yuin čŏk kơ tơ mĕ. Hiam yơh Yuin anŭn lăng čô sa phra phra mơ̆n. Mitä ihmettä?